Meritre käi kweta bike kä jökräbiti temen. Yebätä nun rabata mun jökrä nübaire basare aune ja gain gätäi kri bätä. Nangunu bä mikai tuare munye deo aune krün kitai dere ye bä mikai tuare munye, yebätä nunta mun jökrä kärere. Kä Llano Ñopo, Suliakwatabiti, Kädri sede, kä täräi teri. Köbö 4 sö septiembre bätä, kä nebtä 8 dekä ngwane monsotre merire aune brare jadenkä bola ngotokwäbiti, bola nete monsotre meden rabai krire ye rikai jondron ere ngwena gwo jai. Ne ñänä nebe 4 dere ngwane krün kitai bätäkä marbe, mun bike ja gain ngwane, jekre, jekre krün mäke muen, ne kwrere mun raba neme krün kri bkänä aune muen ña ngwena jai. Gätäi bäri kri rükai 6 dere. Nangunu bä mikai deo muen, nangunu kite jabätä, kra mike ja durubätä, dän kise nga kite jabätä aune jekre ja gai. Nire dangudu bä mikai bäri bä nuäre ye rabai krire. Mun itire itire rabare dangudu bä niere. Mun meden meden bike ja gain, ja därkä kräke, merire aune brare, kra kräke, krün kräke, nangunu merikwe brare kräke ngwane raba ja kä tike aune ütiä bien itire itire. Ñan nü gare muen, ñakare jerani kwin muen ngwane, mun raba tärä tike kokräre ta nete nuen: 6348-4633. Ti bi niere butate: 6348-4633. Ñakare ngwane tärä tikare: bolivararena@yahoo.es. Ni kwati bätäkä ngäbe rükai gätä yete. Jondron jen kwetre bä mikare tuare muen. Jekre, jekre, brän, aune mun raba meritre käi kwete gwaire nunbe.